A consejo local yet congregación Jesucristo el Testigo Fiel b'ay Ak'al Poxlak hoq cha' kaneb' culto especial yet fecha 22, 23 de abril yul ab'il ti'. A maktxel awteb'il yin pojonel sq'anej Komam Dios, aton pastor Diego Ramón, hoq tit ay konob' Barillas, hoq q'anjab' yib'an jun tema: El eterno castigo de los pecadores. Por eso tx'an Biblia chi yal ayon axka ti': txajlanej. Jantaq el chi b'inaj yul Biblia tol chon txajli, hermanos. Axa maktxel awteb'il yin b'itnen himnos especiales, aton agrupación Cristo es la antorcha. Cristo es la antorcha. Cuando vivía lejos de Cristo. Xan yuj tu' awteb'il masanil heb' creyente k'al heb' manto creyenteoq, congregación k'al Campo Blanco ay skawilal tu', kax ay k'apax alimentación b'ay masanil heb' hoq apnoq yin ayilal, xhi consejo local yet congregación Jesucristo el Testigo Fiel. Dispensación.